নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, আপোনালোকলৈ আকৌ এবাৰ ভিডিঅ' এটা আনিছোঁ। আপোনালোক নিশ্চয় ভালে কুশলে আছে। Ngo silo rokompé alkab guru ngo kapé kapé. Hare, hare, hei. Ja. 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 Hare. Ja. Hare, ja. Ja, hei. Hare. Guys, supak do:nyi sa:len tabong. Do:nyi sa:len tabong. Apana ngo suro:ko gítul gítul arsém dung. Odok ngom yakarok karum baru téndagam, odok ngo arsém gínam sém ngo nolum ngo léngkan bitíl duyé. Odok légapé nolu video sém ka:tíl lutok, supak do:nyi sa:len tabong. Ngo gítul du ka:tíl dulai. Odok guys, ngo silo sém mongge:la ngo jaborém nuyé, édék next episode ngo jabor sém ngabge, édék ngabge:la. Karon idé gínam sém ka:tíl ka:tíl du:mín amoni iyépé. Odok légapé ngo etangko nolu, ngo édék ngabge:la ngo jaborém nuyé, jaborém nungge:la odok ngo jabor nunam pang nolum léngkanyé. Video dém ka:tíl dulang, odok skip yok. Odok ngo nolum appíngém kumlík sunang, kumlík dagna ngo ludung je ngokké aru duta channel kadung. Duta channel dé, duta channel lok amin dém ngo longkopak lubika, odo abangko lubito:mang. Odokké do ngo Local Yame émnam ngok i channel sém jodi subscribe ma:mílo subscribe ko mobilang, su:lopé subscribe ma:mílo mobilang émna, odok all button dém select bilang. Odokké aru etangko nolum ngok channel duta dok amin dé, prothom eta asile, prothom channel dok amin dé RN Entertainment, aru Facebook page démpak RN Entertainment émna kulitak. Jodi édém bulum nolu page kídí:do gíma:mílo ba YouTube kídí:dém ka:ma:mílo ngo link kéíkpé description do lígbiyépé link kídí:dém. Odokké aru etangko dung, ngokké Potin Poyir émnamko, English pé letter teaching émtag. Letter teaching dém, nolu Potin Poyir dém search mílo pa:yépé. Odokké jodi search la pa:ma:ngar mílo nolu, ngo link dém description do lígbiyépé, nolu bolok click ge:la ka:la:yépé. Potin Poyir dé hoise grammar-or bikhoye, ngoluk jitu neki ngoluk Mising kokalo ba Mising koka légalo ngo pang motak. Ngok lifestyle sém keneke noluk agotlo ngo share pén mésudung, mane ngok kinnam apurém nolumpang ngo léngkanpén member. Odokké aru eta ase, odé grammar ém ikai tak, odok grammar ém mobitak video, grammar-e nohoi, aru duta video etialoike upload kora hoise. Odokké aru sample lupangko ludung. Édé video kídí:dém kangge:la jodi bhal pai nolu, édém bulumpak subscribe ko mobilang, odok like ko mobilang, odok noluk ayangkokki ngok channel kídí sém agborai biné médung. Already ngo 1.16 eneka hoise, mane RN Entertainment dé. Édé agot dok kulinamé, odokké supak solitíl dung, ngo video upload tíl dung. Odok page dém nolu Facebook page dop gíge:la, ngok Niranjan Pegu émtag ngok aminém, odok search ge:la ka:lang, ngok photo dém ka:begyépé. Odok page dém nolum share bitéko share bi, follow lígbilang, odok like ko mobilang, views dém ajjo: borai lígbilang. Odokké aru eta, kai, next, jitu neki ditiyo channel tu hoise Potin Poyir, démpé nolu agborai bilang. Aru bibhinno dhoronor ngo jitu neki kinnam apurém ngo videokokki ngo létomsarbiyé, jitu neki grammar-or bikhoye ba bigyan lok bikhoye, Class 10 lokké, class 8 lokké, class 9 lokké, odokké gonit kídídém, édém bulum appíng video motel dung, supak ngo upload tiyé, odokké sé video sém katíl dulang, odokké ngo su aru ekta ngo nolum, jodi mobile jodi émpé tedbom na dumílo nolu mobile or kal laf nai, recharge dok homoi dém pak la, poisa dém lal maram nolu enei bohi pelai nolu, Facebook page do gígela, Facebook do nolu page do, group mogela nolu tat sell koribo pare. Ngo odokké apps kídídém, application amin dém lubiyé, odokké application kídídém nolu, ngo description do biyé, description dok nolu click lang, click gel download lang, Play Store do gígela, odokké amin kídím lubipé ngo, তাৰ বিষয়ৰ ওপৰত RN এণ্টাৰটেইনমেণ্ট ngo ভিডিঅ'ৰ ওপৰত কেনেকৈ অনলাইনত শ্বপিং কৰি মানে পইচা ঘটিব পাৰে, আৰু তাৰ বিষয়ে ngo অলৰেডি বনোৱা হৈছে। যদি sulop kama mílo kanggela nolu কেনেকৈ ছেট আপ কৰিব লাগে তাত অলৰেডি ngo ভিডিঅ'টো বনোৱা হৈছে। Jodi kinma mílo alek mobiyeku, jodi comment kori lang, odokké érok amin kídí roise Shop 101 eta, odokké Meesho apps, tar pisot aru GlowRoad émna tinta apps abang kadung, ei tinta, odokké tar bishoyor uporot ngo bonaisu, aru édém application to download gela nolu shopping mall ayé, sale la dula ayé, nolu poisa goti thakibo pare, keneke account ot transfer koribo. To proof mane ngo pak nije korisu. Karon ngo enei bohi thoka nai, ngo mobile, odokké aru eta kotha, nolu YouTuber pé jodi sékai boni língdang mílo, ba nokké jodi okai kama mílo, mane laptop dungam kama émna sin tension pana kong, kintu smartphone da dumílo nolu sémbu video dé motgela nolu, video dém editing gela keneke mane koribo lage édém bulum sob nolu sinta koribo nalage, tension lal dub lagimang. Jodi séka YouTuber pé molu idídang mílo, édém pé ila épé mobile uti pé il dula épé editing kídídém, editing apps kídídém ngo tar bishoye keneke video edit kora hoy, tar bishoye ngo RN Entertainment channel do ngo líktak. Édém bulum ngo link dém líkbipé nolum, jodi sékai sékai ilíngdang mílo link dém líkbipé, ngo bishoytur uporot ngo video eta bonaisu, nolu link dém description do líkbipé, odok dém líkgela nolu kalang, kanggela, odokké kapé kapé ikandan nolu এডিটিং কৰিব পাৰে, ফুল মানে ngo কোৰ্চ dém ngo ibitak। তাৰ পিছত odokké আৰু লগতে ngok জীৱন ষ্ট্ৰাগল মানে ngo যিটো নেকি এতিয়া হাল বাই আছোঁ, তাত হাল বোৱাৰ পিছত ngo কি খেতি লগাম no নিশ্চয় জানে, ngo অলপ আগতে কৈছোঁ। Odokké sému pé ngo édém bugam gela, jabor nunam dém supak ngo lengkanyé. Karon sémpé din dunam dém appíng dém kangap tu nol amon, ki karone ngo short ke bonai disu. Tar pisot ngo jabor nunam lengkanbiyé, tar pisot ki kore ki nokore sob ngo, odokké aru eta lupang kon dol appíng ngo bondhu bandhobi, supak kal dun nompang ngo ludung, su kal dun nompang kaino baino ya tato nolum appíng bíro bírmé nam nolum kumdung. Je ngok channel sém ajjouko abal guda guda ruko pé nolukké ayang ko ki turiyar doro pé ahirbad ko turiyar ruko buat labar doro la ruko pé appíng subscribe ko mobilang, odokké noluk bíro bírmé lo pé, family lo pé share líkbilang, je video sé aidang ne aima, appíng comment ko mobilang, odokké like dém mobilang, odokké skip ma pé katíl dubilang sé video sém. So bola ami, ngolu supak okai dém kapolai, al gunam dém, odokké supak 7 bajise, ngo 9ta bojar pé al dém guyé, gugel odokké apin a pak kano gadibo pare, so katíl lai. Supak ngo goru meliyé bo. Al sém meli gela, su jabor sém nuyé, jabor kanam appíng sém. Odokké meli gela, jabor sém nupak gela, okum papak gela, kolo su goru melinam pak kapolai aru. Appíng. Supak kor kurire jogol dupoyé pajja, odokké ngo jabor sém nuyé. Tanam jabor sém. So guys, odokké sulap sulap jodi ngok channel sém notun notun pé kado mílo Local Yame channel sém subscribe ko mobilang appíngé, saragama ngo supak jabor nupo.